İkinci yıl sıravardır Gagauziyanın baş kasabasında, Komratta, kendi gözelliinnän karşılêêr regionumuzun en büük hem en gözäl çam aacı, angısı kurulêr burada Gagauziya başkanın Guţul Evgeniyanın iniţiativasına görä. İsteerim sölemää, ani yaamurlu hava büün engel etmedi toplanmaa yaşayannara bu meydanda. Biz karşı geldik yaşayannarlan Valkaneştän, Çadırdan, Baurçudan, Dizgincedän, Avdarmadan hem dolaylardan, Taraklıdan hem Besarabkadan. Hepsi onnar büün büük sevinmeliklän hem hodulluklan pay aldılar bu gözäl yortuda. Çoyu yaşayannar geldilär Komrada uşaklarınnan pay almaa deyni bu gözäl yortuda. Очень круто и красиво. Чтобы было предновогоднее торжество, это очень красиво даже. Pek gözäl, Eni yıl yortularına karşı saalık, usluluk dileerim. Хочу поздравить всех с наступающим. Hepsini Eni yıl yortularınnan kutlêêrım. Hepsinä saalık, sevinmelik, kısmet dileerim. И желаю всем комратчанам Dileerim hepsinä kısmetli Eni yılı. Наступающего Нового года и удачи. Кануне Нового года желаем Eni yıla karşı Komratın yaşayannarına dilemää saalık, uygunnuk hem usluluk isteerim. Чтоб почаще были. Usluluk dünnedä olsun, bu uşaklar sevinsinnär. Несмотря на то, что на улице такая погода, мы всё равно ждали. Bakmayarak havaya, biz bekledik bu yortuyu hem geldik burayı, çünkü kuvetlär bizä deyni savaşmışlar, hazırlamışlar. И даже погода не портит это настроение. Что бы вы пожелали всем в преддверии Нового года? Чтобы было счастье. Dileerim saalık hem kısmet. Мы с большим удовольствием сегодня здесь. Мы с большим нетерпением ждём. Bu gözäl bir adet. Bekleeriz çam aacın şafkını. Hepsinä dileerim saalık hem ii keyf. Пожелать всем жителям Комрата, Гагаузии прекрасных праздников, потрясающего настроения, предновогоднее настроение. Uşaklıımı aklıma getirerim. Pek gözäl yortu. Saa olsunnar, ani yapêrlar. Энтузиазм новогодний. Круто! Дети на выезде, и решили с женой приехать посмотреть, порадоваться за нашу Гагаузию. Uşaklar aşırıda, ama biz karıylan kararladık gelmää, Gagauziyamız için sevinmää. Pek gözäl yortu. Наверное, интереснее. Но я желаю, чтобы следующий год был не хуже, чем этот. У нас ребёнок ждал ёлочку очень давно. Она приходит. Bizim uşacıımız pek bekledi bu yortuyu. Pek sevineer çam aacına. Доволен ребёнок. Eni yıl çam aacı kendi gözelliinnän yaşayannarı bir aydan zeedä sevindirecek. İkinci yıl sıravardır yortu Gagauziya başkanı Guţul Evgeniyanın iniţiativasına görä geçiriler. Yaamur mu, kar mı, çok sıcak mı, siz her zaman bizim yanımızda. Biz büün toplandık, ani yakmaa beraber Eni yılın şılaklarını. Çok az vakıttan sora burası olacek çok gözäl. Bän isteerim sölemää çok saa ol herbir insana, angısı çok gün sabaadan avşama kadar işledilär, ani büün bizi sevindirmää, ani biz görelim Eni yılın gözelliini. Hava da bizi hiç bozmêêr, hepsi insan toplandı. Çünkü bilersiniz, 2 yıl sıradan nasıl bizim Gagauziya, nicä dä bütün dünnä hazırlanêrız Eni yılı karşılamaa. Siz görersiniz, ne tertipliklär olêr bizdä. Onuştan biz sizinnän barabar bugün isteeriz toplanmaa da tutuşturmaa, bizim aydınnıkları görünsün hepsi Gagauziyanın içindä, hepsi dünnenin içindä. Nasıl da bütün dünnä, biz bu yılı geçireriz. Biz annêêrız, ani hepsindä oldu ilin mi, yavaş mı işlär, kimdä sä olmadı pek hepsicii, ama bunun için pek düşünmeeriz. Çünkü barabar bir erdä. Я хотел бы выразить огромную благодарность нашему башкану Евгении Александровне Гуцул. Şükür ederim başkanı bu büük hem gözäl yortu için. Kendi adımdan dileerim sizä usluluk, iilik hem en önemni, ani aylelerimiz raatlıkta bulunsunnar. Самое главное, чтоб в наших семьях был мир и покой. Kutladılar yaşayannarı bu yortuylan Moldova devleti parlament deputatları da. Настроение очень праздничное, и это заметно по людям, которые сегодня приехали. Halımız yortulu. Büün burayı toplandılar insannar diil sade Gagauziyadan. Dışarda yaamur, ama yortulu atmosfera engel etmeer, çünkü o yortu, angısını kurdu başkan, verdi kolaylık halkımıza duymaa yortulu günneri. позволило нашему народу ощутить этот праздник. Каждый раз, когда приезжаем, поражаемся. Ваши праздники. Her zaman şaşêrız, sizin yortularınız pek gözäl. Büün ikinci yıl sıravardır Eni yıl çam aacı açılışında pay alêrız. Eminim, ani bu yıl da o pek gözäl olacek. В прошлом году и даже лучше. Пожелаю всем здоровья, во-первых, чтобы этой зимой в их домах было тепло, чтобы не выключали. Dileerim saalık, ko bu kış evlerdä olsun şafk hem sıcak, ko insan kolay kıştan çıksın. Без каких-то больших, да, проблем. И чтобы мы все встретились зимой, да, с более таким весенне-летним настроением. Musaafirleri sevindirdilär Eni yılın en önemni personajları da, Ayaz dädusu hem Karcaaska. Sţenadan öttülär türkülär. Eni yıl çam aacın dolayında horu oynandı. Çam aacı bir aydan zeedä kendi gözelliinnän Gagauziyanın yaşayannarını sevindirecek. Alöna Terzi, Aleksandr Glekov, Grigoriy Stavilov, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.